Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Voilà, Richard. Bernard va nous dire un petit mot avant de commencer l'émission, hein. Ah oui, parce qu'il y avait une dame, quand j'étais à Run Market Sainte-Marie, il y avait un magasin de vêtements, je me rappelle plus le nom du vêtement, du magasin. C'est pas grave, ça. Ouais. Timanine. Timanine, mais la dame s'appelle Josiane. Josiane. Ah. Donc, elle a dit, dis à Bernard qu'il va faire un petit big up pour moi. Ah bon. Bon, on va laisser Bernard faire un petit big up, voilà, alors. Voilà. Hein, on commence cette émission avec un big up, Bernard. Ouais, Josiane, un gros big up. De retour. De retour, ben, un gros big up. Et bonne continuation. Lé bon, lé la. Ouais, la cuisine, ça a commencé avec avec Olivier Brique et toute son équipe, hein. Salut, salut Olivier, comment ça va ? Salut, Olivier Brique, hein ? Toujours dans le coin. Toujours dans le coin. La revien in pé pli souvan. Et il faut dire que, ben, voilà, l'amitié est toujours la même. É ojourdui, nou lé la avèk mes amis mauriciens, nou va fé in bon ti briani pou zot. É briani, é osi, ah, nou néna mon kamarad ki va fé in bon krevèt shoushou osi. Ou té tronp la, kouzin. Ah, sé in kalia, sé in kalia. Sé le kuizinié ki lé la. Alor, kalia oubien kaya ? Kalia. Kalia. Kalia poulé. Kalia déza sité, hein. Ouais, kalia déza poulé. Déza super, lé bon, hein. Eh, ou sera pa tousèl an kuizine parske Bernard osi va fèr kèlkeshoz isi. Ouais, sa fé frikasé de shou avèk krevèt. Krevèt, lé bon. Dakor ? É nou profit fé in gro big up a tout lé Morisien. Dakor. Lé bon. Eh, sa konmans in kou Morisien. Koman i lé, Malboro ? Tout à fait, mon homme. Sa va, sa va. Ouais, tout bien. Ou gingn pa Morisien, koi ? Bon, mon pé bézwin in karé isi, Kanal Austral, oir Jean-Claude. Ah ! Ben, Malboro, sinon, koman i lé ? Lé bon, lé bon, lé bien, lé bien, lé bien. Lé la, lé la. I paré se soir sa shant in pé avèk nou, sa kuizine in pé avèk nou. Regard, nou na Olivier Brique isi avèk nou. Isi, nou na Séverine a koté avèk nou osi, la. Séverine, koman sa va ? Sa va bien, mèrsi. Sa va bien. Eh, Séverine, kisa nou na a koté nou laba, la, koté laba, la ? Nou na la momon de Ken. La momon de Ken, ki sera an kuizine, nou la vi le papa talèr. Hein ? Nou nora la momon. É apré, nou na ki ankor ? La madam de Kenny. La madam de Kenny. Eh, mé tout la fami lé la, sé vré, la. Ben oui. Ah, tout la fami. Tout la fami. Ah bon, tout le monde est là, quoi. Ben, lé gayar. Lé gayar. Ben, bonjour, mon frèr. Ah, ben, bonjour. Koman i lé ? La, mon oblizé trap in kaméra, la, tourn, non. Sinon, di amoin bonjour. Moin, amenn mon pié d'boi. Ah, ou amenn mon pié d'boi. Ou amenn in roz pou moin. Oui. Ah, in roz san zépine. San zépine ? San zépine. É la, nou na dé, hein, in ti é in gro. Eh, madam sa, madam Dominique. Dominique Capavou. Voilà, exact. Hein ? Ah, li la di amoin li vé in roz san zépine. Fé ali in ti koukou, donk. Koman i apèl ? Sé la momon de Julie. Ah, la momon de Julie, ben, ékout, Malboro, bonjour aou. Épi, ben, mi pans si sé momon Julie, li va gingn pran soin sa. Oui, dopi dé, troi zour, li di amoin konmsa, rod in roz san zépine pou li. Ben, bien sûr. É kan li la apèl amoin, ma di, eh ben, ou la pran in roz san zépine. Moin néna roz avèk zépine. Voilà. É san zépine néna, mé la vann tout. Ah, la rès dé. La, konm shoushou sa, dan léo, néna shoushou zépine, shoushou san zépine. Ah, ben voilà. Bon, sé parèy. Voilà. Lé bon. OK. Lé bon. Bon, sé vré, ti kou, madam, li revien. Li revien. Koman i lé ? Sa va, koi ? Lé la. Sa va, sa va. Ou kuizine osi pou nou zordi ? Zordi, mi èd. Mi èd papa. Ah, ouais, papa. Ah oui, mi lé le segon. Ah, le segon kuizine. Ah, é ou le troizièm oubien le... Ah, moin le troizièm segon. Ah, ou troizièm segon. Ah, sé in pléonas k'on apèl sa an fransé, hein. Ah, oui. Sa i vé dir ke ou pé pa èt dezièm du troizièm. Non, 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 voilà. Ou ni troizièm du dezièm. Ouais, lékip. Hein ? Voilà, voilà. É donk, out pla la, sa va komansé par koi, sa ? Mi oi ke ou prépar de lay isi. Non, mé komans par lé zépis avan, voilà. Ouais. Komansé par lé zépis avan, apré, komans. Après, on commence ? Ben oui. D'accord, d'accord. Je laisse préparer les épices, après on reviendra. OK, lé bon, lé bon. Hein ? Il y a Malboro qui va vous assister aussi. Est-ce que vous connaissez Malboro ? Si, moi je connais. Tu connais Malboro ? Moi, je connais Malboro. Comment, kisa i, eh, À la télé. Jean-Claude. À la télé, Mauricien, connaît pas. Eh, in bon Morisien ki koné in gogol konm moin. É alor, fo dir in ti big up tout demoun La Rényon kanmèm, mon bann piblik, parské la di, Malboro, ou apiy o Kanal Austral, Malboro, mank anou. Mé la, Malboro la ni, in big up pou tout La Rényon. Tout La Rényon, parské madam la di, di pa mon non, mi gingn pa dir non, madam, parské tout demoun apré di, mon pa dir zot. É tout bann brokantèr Sin-Pièr, big up azot, lé ga, tienbo ansanm la, pa Malboro lé la. Kanal Austral avèk Jean-Claude Coindin. Eh bon, merci beaucoup, merci beaucoup. Eh bon, on a des choux aussi. Hein, ça, c'est un chou au crédit. Est-ce que tu connais un chou au crédit ? Non. Hein, un chou, c'est un chou qu'on n'a pas payé, on va payer plus tard. Ah, au crédit alors. Oui, oui, je suis allé acheter des choux, ça faisait 5 euros, mais j'avais pas 5 euros. Donc, du coup, il m'a donné crédit. Il m'a donné crédit. C'est pas grave, c'est Bernard qui m'a fait ça. On se retrouve tout à l'heure. OK. Malboro, kosa ou fé la ? Eh, mi ash lo shou. Ou ash lo shou pou Bernard ? Bernard la, parèy zordi. Bernard, hein, ou sa fé dé krevèt du Mozambique. Ouais. Hein ? Soté oubien koman sa, o shou la ? Ben, nou sa fé in ti frikasé. In ti frikasé de krevèt. An fèt la, nou sa fé frit lo sevrèt Mozambique. Ouais. Bien frit, mèt de koté. Apré, nou frikas lé shou ? Lé shou, épi nou mèt dedan. Ah ouais, d'accord. Mé frikasé. In frikasé. In frikasé. Ben, lé bon, alor, hein. Bon, la parti trap sa an Mozambique mèm, sa m'a... Ben oui, ben, la parti trap sa avèk lé zarméman dé Maskarèn, plito. Mé konmsa. Krevèt du Mozambique, ékout, na lo gou krevèt La Rényon. Arèt. Malboro, ma fé gout sa, ouais, ouais. Ben, ma gouté yèr soir. Ouais, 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 ouais. Aswar la, mi kroi moin té i éspèr kui. Mé la arivé la, sou kamoin. Ouais, ouais. Ah bon, néna ah bon, lé la ah bon. La di li koné pa si lé ah bon. Lé bon, ben, sé pa bon. Normalman, lé bon, na in bon kuizinié la, aswar la. Ah ouais. Sé koi, lé... Li dévié son tèt dèrièr. Ben, li di ah bon dèrièr. Tout le monde i koné. Tout le monde i koné sa. Ben, voilà. Aswar, sé koi la, aswar ? Crevette de Mozambique. D'accord. Oui, frikasé o shou. Ah ben, lé bon, la. Lé bon. Malboro lé la, Malboro. Ouais, é apré, néna in tikka masala de poulé. Kalia. Christelle, comment ça va ? Ça va ? Ça va, toi ? Ben, mi rogard in ti kou sak nou sa manzé. Eh, crevette o shou, hein, avèk dé shou konmsa la, hein. É sa pou ton sheval, hein. Hein ? Voilà. Ah oui, j'aime pas. J'aime pas, hein, j'aime pas ici, hein. Et après, un kalia de poulet à l'indienne ou à la mauricienne, je sais pas. Ou koné la fé, oh ? Ouais. É sé tonton Malboro, la foi, la donn vin prune. Vin prune. Ah, lo vin prune la. Tonton Malboro, tonton Malboro. Avèk lo biyo. Bon. Tonton Bèg, big up Tonton Bèg. Tonton Bèg la donn in ti bout, in ti biyo pou Jean-Claude. Oui, mé la, lo biyo la. Ti boi tamarin déor. Ouais, la. Tonton Bèg la bien arivé, an tou ka. Ah bon ? Oui. Avèk in ti Li koné bien koman i di ah bon, li, hein, konmsa. Li di pa ah bon. Voilà, la musique s'est estompée un petit peu là, donc du coup, là, nou lé an préparasion avèk les pommes de terre, hein, k'ou la pelé la, avèk in mashine konmsa, sa va vit, avèk in mashine konmsa. Mé voilà, parce que ici là, toutes les chutes et tout ça, c'est les chevaux qui mangent, hein. Ah, d'accord, fo pa zété alor. Non, fo pa zété, zamé, hein. Zamé, zamé, zamé. É, ah, kosa ou fé la ? Ah ouais, mi nétoy lo krevèt. Mé non, la mèt ou ? Pou nétoy lo krevèt ? Bah oui. É la, zot i détèt ou détèt pa ? Ah, détèt ali. Zot i détèt ali. Détèt ali. Ah oui, la tèt pa bon. Ah, la tèt pa bon, détèt ali alor. Bon, mi lès aou détèt ali alor. Mé bon, lé top. Bon, voilà, hein. Eh, nou néna in bout tan parské nou néna in bon ti pé krevèt de Mozambique la. Oh, ben, sa va, sa. Mon noir, krevèt la, nou néna lo kou d'min, sa va. Ou la manz sa la, la. Mon noir, sa néna in gou, fé parèy voyaz krevèt La Rényon. Ah la la. Non, mé voyaz pa ou, i rès La Rényon, parské nou néna in gou krevèt La Rényon. Ah, ben, lé top, sa. Eh ben, shevrèt la, fon la rivièr, fon laba la. Ah oui. Hein, lé parèy. Lé parèy. Lé bon, alor ? Lé bon, lé bon. Bon, ben, mi lès aou nétoy ali alor. Super. Hein, la ou détèt. Détèt. Voilà, anlèv la vèn. Voilà. É apré, lé bon. Un petit coucou à maman. Un petit coucou à maman. Un petit coucou à maman. Bonjour, comment ça va, Maurice ? Comment ça va ? Voilà, ici, on fait tout, ici, hein. On fait un petit coucou en direct à la télé. Hein ? Ah ben, nou profit fé in ti big up à Tonton Panzali Prima. Ouais. Sé bien lo voyaz an Inde, bravo. É kontinié konmsa. Lé bon, alor. Ok, ok. Malboro toujour o shou. Oui, hein ? Malboro, zèt pa tout lé pélishèr de shou parské koné bann sheval laba, i èm sa, zot, hein ? Ah, mi koné. Ou koné bann sheval la, i èm sa ? La kaz, moin, pa sheval, mé mi koné bann la, i èm sa. É salad de shou, sa la fé bien, bien, sa. Ah, mé sa, salad de shou, sé Bourvil, sété, non ? Ouais, salad de shou, zoli, zoli. Non, mé sété pa salad de shou. La ki pli, mon pèr, li va monté. Sé salad de fruits. Sé salad de fruits. Non, mèm salad de shou. Non, parské Malboro i ariv a shanté sa, ou koné, toi ? Ah ouais, sé Bourvil ki shant sa. Ah, Bourvil. L'original. Eh, atann, atann, non, l'original lé la. L'original lé la. Atann, atann, atann. Koman l'original i fé ? Moin pa blan, non, moin pa noir. Sé pa moin, sé mon listoir. Doti Kaviab Malbar ziska Morisien lé la. Ah, oui. T'as vu le spectacle qu'on aura droit ce soir ici, hein ? Ah oui, oui, super, super, super. Hein, avec des voix comme Malboro, comme ça, hein. Ah, ferme les yeux, Daniel Waro, on dirait. Ah, ouais, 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 on dirait, on dirait, on dirait. Comment il s'appelle, ton cari, là ? Sé kalia. Li di amoin li sa fé kalia, mi kalkil ben nou kréol nou na Kaya. Mi di ali, koué, ou sa fé Kaya, li di amoin non, Kaya sou tèr. Kaya, l'île Maurice, hein ? Ouais, ah oui, Kaya, l'île Maurice. Nou parl bien de Kaya. Voilà. Un petit hommage pour Kaya aussi, hein. Exactement. Simin la limièr, sa mèm simin ki moin pou pasé, sa mèm simin ke tout nèt moin. Ah, d'accord, alor, lé bon, alor. Bon, allez, mets-toi là, hein, voilà. Voilà. La mèm abidon. Ok. Li voi sa chinois, hein. Sé ki koup zafèr konmsa avèk koupré la. La, tiens, regarde ça, te. Hein, bien là ? Ouais, mais ça, comment il koup ça ? Li néna galé, li. Néna galé ? Ah oui, li néna galé, li. Li néna galé, li. Li néna pa galé oubien rosh. Bon, allez, ma belle, ça, je prépare les épices, hein. Et puis, on revient encore tout à l'heure, hein. Chez vous aussi, on a une technique comme ça, il faut mettre un torchon pour pas que ça saute dans les yeux. Non, moi, je fais avec la râpe. Avec la râpe. Ça, c'est quoi, là ? Qu'est-ce qu'il y a là-dedans, là ? C'est de l'ail ? L'ail, ouais, l'ail, l'ail. De l'ail. Ouais. Et du gingembre aussi, hein ? Gingembre, ah, voilà, voilà. Voilà, l'ail, gingembre. Oui, oui, c'est ça, non, mais je cherche, c'est bon, il y a gingembre, c'est bon. Pour le kalia, hein. Alors, Olivier, tu cherches une pince ? Je cherche une pince. Tu cherches une pince, pourquoi ? Pas pour la cuisine. Pour la batterie. Pour la batterie, tu vas régler la batterie. On va régler. Hein ? On va régler la batterie, là, là, déjà. Voilà, la batterie. Un système D. Un système D. Parce qu'on n'a pas de clé. On n'a pas de clé. On n'a rien ici, sur Kanal Austral, hein. Bon, on a de quoi manger, ça, c'est bien. C'est déjà pas mal. Hein ? La di konmsa, la poin clé pou régler la batterie ici. Mais au moins, on a à manger. Non, on a tout ici. Tout, tout, c'est dit. Moin, avèk dan nout djim. Hein ? Moin, avèk dan nout djim, moin la pa désann avèk. Pa in clé batterie ? Ben, ah. Bon, maintenant, avec les batteries, les Renault, ils sont tout là, les troupes, allez, hein. Non, non. Mais c'est pas grave, avec la molette, c'est bon, hein. Avec la molette, c'est bon. Lé bon osi. Voilà. Régler le siège. On peut tout faire avec un clé à molette, hein. On va essayer. Hein ? On va pas l'appeler un clé à molette, un clé passe-partout. On n'a pas le choix avec ça. Ouais, avec ça, oui. Non, là, c'est bon, on dirait. Ouais. Ok. Cool. Bon, tout à l'heure, ça, hein ? Ouais. La, ou la fé koi, la, Bernard ? Mé la, mi néna lé zépis préparé. Oui. Mé sé pa in sos, in. Sa nou mèt sa pou in ti koulèr. Ah bon, par rapor le, li la pa tiré in afèr, li la pa tiré le, par rapor le shou. Voilà. Dakor ? Ou ri ou. Le shou. Le shou. Donk, é tout bèl krévèt nétoiyé. Ouais, nétoiyé. É kan i rash la tèt, sa pli vit, in ? Ah, sa vit. Ah, mé voilà, défoi, le teknik, pa, non, défoi, i mèt la tèt avèk, i fo lav dan la tèt é tout sa, la. Non, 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 la pa si vit, la, in ? I rash la tèt. Ah, ouais. É la, kosa ou la mèt dan la viann, la ? La, zinzanm, ouais, lay, ouais, in ti morso zinzanm mang, ouais, in ti pé le gou, ouais, zinzanm, tomat, tomat, bin, zoignon, sèl, poiv, in ti pé zoignon, in. Sèl, poiv. Sèl lé déza ladan. Déza dan le zinzanm, le zinzanm. Voilà, in. Bon. Voilà, in. Donk, sa nou fé, é tout bann zépis, le krévèt é le shou k'i fera dan in ti instan. Par kont, ou, toi, tu vas faire quoi, là ? Ouais, kalia de poulé. Le kalia de poulé. Ouais, voilà. Donc, je vois qu'il y a des pommes de terre qu'on laisse tremper. Tremper, après faire frire. Faire frire après. Ouais, après ça, après poulet, ça, c'est quoi, ça ? C'est du, sa, lay, lay ékrazé. Plus zinzanm, in ? Plus zinzanm laba. Ah, zinzanm, c'est de l'autre côté, in. Ouais, ouais, chacun séparé, in. Ouais. Voilà, in. Et donc là, tu vas préparer aussi le kotomili ? Kotomili et la menthe. Kotomili et la menthe, in. Voilà. Parce qu'il faut ça dedans, hein. Les ingrédients, voilà, c'est ça. Ok, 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 je viens après. Eh, j'ai pris des concombres aussi, là, hein. Ah oui, c'est bon, va fé salad avèk. Ah, ça, c'était pour la salade, ça, alors. Ouais, c'est pour la salade. Oh, je croyais qu'on mettait les concombres dedans, moi. Enfin, c'est satini, ici, non, rougay. Ah, rougay. Rougay. Ouais, tu peux dire satini, in. Satini. In. Banna i di pa rougay tomat, i di pom satini. Pom satini, voilà, satini, c'est comme un rougay. Oui, mé i mèt kotomili dedan. Ah ouais, bin, aussi, mèt kotomili dedan, rougay. Mé mèt pa, moin. Ah, mé mèt, moin, in. Ah. Mé Malbar, sé vré ke moin, je suis, c'est pas pareil. Bon, é oui, bien, on prépare tout là. Pou ke tout à l'heure, i fera tout à l'heure, in, après le poulet kaliani. Non, poulet kalia, kalia poulet, kalia de poulet, voilà. Kalia poulet. Kalia de poulet. Eh, ou la vi, non, mé, ou la vi, sé Ah, té, mé lo ti pos, mé lo ti pos, lo ti pos travay, top. Hein, nout pos de travay, koman i amélior, hein, té. Pa bezoin dir rien, ou la lo pos, ouais. Ah, ben, dan lo métié, dan lo métié, technique, quoi. Ah. Bah oui. Voilà, là, ou lé dan, ou dan mon éléman, voilà. Voilà. Et là, ici, là, on lave bien. Oui, voilà, l'excès de, ouais, kotomili, là. Ouais. La tèr. On enlève les racines et tout. Ouais. Non, là, on met les racines. On met les racines dedans, hein. Gou lé dan rasine, sa. Ah, le goût de la racine. Fo pa zété rasine. D'accord, d'accord, fo pa zété. Gou ladan, oui. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ok, alors. Hein ? Bon, après, là, comment ça ? Tu vas couper ça en petits morceaux comme ça, là ? Des petits morceaux, le reste, la menthe, la menthe aussi, tu vas laver. La menthe hachée, hachée avec kotomili. Kotomili, ouais. Et à Maurice, tu dis kotomili aussi, tu dis kotomil ? Kotomili. Kotomili. À Madagascar, on dit kotomil. Kotomil. Voilà, hein, tu connais qu'à Madagascar, on dit kotomil. Non, Madagascar, mi koné, di malak, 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 pou di démerd a ou. Démerd a ou, c'est qui ? Hein, Bernard, Bernard, il connaît. En Inde, comment on dit kotomili ? Eh ben, coriandre. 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 Ah, coriandre, coriandre. Ouais, ouais. Bon, ben, écoute, on y va dans un instant, hein. Le monde. Mèt de ri shofé, alor. C'est quoi cette riz-là ? On va mettre in pé safran. In pé safran ? In pé safran, in pé pomdetèr dedan. D'accord, lé bon. Lé bon, koman la ? Na la mizik, sa i di, hein. Sé koi sa, avèk koi la ? Jabotikaba. Jabotikaba. Ah, ou koné sa, ou ? Jabotikaba. Ou koné sa, ou ? Oui, jabotikaba. Non, joli ti kabo. Joli ti kabo. Koman sa va ? Sa va. Très bien. Ouais, ouais. T'as chanté aussi aujourd'hui, alors ? Non, oui. Ah, sa i zoué. Ok, lé bon, pas de problème. Eh, c'est quoi cet instrument tendu, là ? Comment ça va ? Bonsoir, ça va ? Ça va ? Super. C'est quoi cet instrument tendu, là, chez vous, là ? Trombone à coulisse. Ah, d'accord, alors. Ah, ouais, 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 vous croyez, parce que ça fait une exécution, un instrument de torture. Hein ? Presque, presque. Presque, à la limite. Ah. Ok. Bon, il y a beaucoup de bruit, hein. Yes, sir. Hein ? Merci pour l'accueil. À tout de suite. Merci. À tout de suite. Oh, ben là, on y va dans un instant, hein. Bon. Hein, c'est un peu désordre, hein. Ah ouais. Regarde les tomates. Tu devais pas assister ton mari, toi ? Si. Tous les jours, je l'assiste. Ah ouais, tous les jours. Aujourd'hui, tu laisses tout seul. Oui, oui, oui. Quand il passe à la télé, tu le laisses tout seul. Tout seul, exactement. Ah, d'accord, d'accord, je vois ça. T'as la musique aujourd'hui, ah bon ? Il y a Fabiani. Ah, il y a Fabiani. Et puis, comment, Santini, il y a Fabiani, Santini, là. Ah, bon. Ah, faut la musique, hein. Dans ton plat, il y a du piment ? Ouais. Et tu coupes le piment comme ça en deux, tu écrases pas, non ? Non, non, non. Non ? Non, non, non. Ah bon ? Ouais. Hein ? À la trombone, tu écris ta musique alors ? Ouais. Hein ? Ah, ok. Donc, dans un instant, tu vas jouer un petit peu à la trombone comme ça. Ah, oui. Mais si on t'enlève ta partition, est-ce que tu peux jouer quand même ? Ça dépend des titres. Ah ouais, ouais. Ouais, ça dépend des titres. Il y a des titres que tu apprends par cœur, puis d'autres. Voilà, exactement. Voilà, exactement. Bon, ça, c'était trombone. Alors, ça, c'est trompette. Trompette. Ça, c'est le bugle. Le bugle. Et le trombone, c'est avec mon collègue. Un trombone, c'est ça, ouais, ouais. Bon, on va voir de la musique cuivrée ce soir. Cuivrée, hein ? Bon, ok, je te laisse, il y a beaucoup de bruit. Ça, c'est un petit piment ? À la menthe et kotomili. Ah, on l'a pas piqué, là, avec la menthe, ça fait un petit piment à la menthe. Voilà, mais un petit peu, voilà, ça, on a... Ouais, ouais. Tu fais quoi, là ? Tu fais revenir les, ouais, voilà, les pommes de terre ? Pomdetèr, fé ali, kui ali in pé. Ouais. Apré, nou sanz, nou fé nou zoignon. Ouais. Apré, zoignon, nou fé nou poulé. Ouais. Apré, nou bat nou kaya, la. Apré, nou bat nou kaya. Ouais. Mé bon, ok. Apré, ouais, voilà. Zoignon. Zoignon fri avan. Zoignon. Zoignon. Rapidman, mèt dedan. Ouais. Fé poulé. Ouais. Dedan. Lé bon. Fé kaya. Lé bon. Lé bon. Bon, fé pa rien, sa té. Ah, ben. Hein, la shans ti kanar, pa la shans ti poul. Tout korèk, mon homme. Tout korèk. Malo. Tout korèk, aswar, tout korèk, rien. Korèk, alor. Bien ? Non, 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 non. Ah, sa, non. Bon, Toto, aswar, kosa ou fé ? Mèt le, koman i apèl sa ? Ramèn in posh ? Aspèrkui. Aspèrkui. Sé bon. Ah, sé aspèrkui. Bon, la, ou fé revenir le poulé. Voilà. Ou la mi koi dedan, la ? Sé noir konmsa, la. Non, ben, du sèl, poiv. Ah ouais, é... Non, néna ti zoignon fri dedan. Ah, dé ti zoignon fri. Ah, dakor. La, le pomdetèr, déza. Dakor. Apré, ou mèt tout ansanm. Apré, ou rajout tout ansanm apré. Sé la. Sa, sé koi ? Sa, sé la poud. Sa, sé la poud. Kalia. Kalia. Sa. Toto, ou koné kalia, toi ? Kalia. Sé in pla indien. Sa, zoignon fri. Zoignon fri ? Ouais, ou va mélanzé avèk. Ah ouais, dakor, ou ramèn le gou, alor. Anfin, ou sa manz konm malbar, la. Anfin, non, konm zindien, pa malbar. Parske malbar, lé diféran k zindien. Hein, pa parèy, i paré. Hein ? Mé bon, mé bon, ou pé pla, soi. In paké, in paké. Lé bon, nou gout in pé. Nou gout in pé tout le moun. Hein ? Mé bon, ok. Alor, sé swar nou gout in ti pé tout le moun, hein, tout lé zékip, hein, parske néna bonpé d'ékip sé swar, hein. Vas-y, fais quand il y a... Bon mélanz, bon mélanz, hein. Voilà, bon mélanz. Fais un morceau un petit comme ça, hein. Ében, zot la, koman la arivé la ? Ouais, la arivé dèrnié minit. Sé kèl ékip sa ? Hein ? Marine sa. Hein, la Marine, la Marine. La Marine, Sainte-Suzanne. Ouais. Hein ? É la, la Marine Sainte-Suzanne, kosa i fé anou la ? Hein ? Kosa i fé anou la ? Brinzèl, apré, nou néna in kok. Hein, boukané brinzèl avèk in kok. Avèk in ti kok sirpriz, in ti kok sirpriz. La, oir koman bann komi i ral sa. I ral sa, alor. Koman i ral sa ? La, sa fé bouyi le boukané tout de suite, la, alor ? Ah, bah oui. Fé bouyi ali tout de suite, alor. Oui. Hein ? La, sé konmsa, ah ouais, komi, i sa oir koman ou ral sa. Hein ? Hein ? Dann marmit. Dann marmit. I sa ral sa dann marmit. Marmit dirèk. Hein ? Bien sir. Ah. Hein ? Lé bon, mi sa lès azot alor, hein ? Bon, mi lès azot mèt su le fé, mi revien apré, moin, hein ? Oui, tout à l'heure. Lé bon ? Hein, parske la, la bann, in kilia de poulé. In kalia. Anfin, mi koné pa tro koman i prononss, sa, zafèr indien, sa. Ah, ouais, ouais. Mé bann Morisien la, hein, bann lé bon, konn sa, alé, lé bon. Lé bon, déza, bienvenue. L'île Maurice, nou, Réunion osi. Bienvenue à La Réunion, aprésiyé bien dan lil. Lé bon, ok. Bon, nou sava, hein ? Apré, nou néna Malo, anfin, pa Malo, Bernard. Bernard, talèr, sa fé in afèr pou nou, hein. Sa fé dé krevèt du Mozambique akonpagné avèk dé shou. Ah, ouais. Kèl gayar, hein ? Ah, ouais. Frikasé de krevèt o shou. Ok. Hein, apré. Apré, nou va gouté. Apré, nou va gouté. Lé bon ? Lé bon. Ok. Mé sé, shakinn son tour. Brinzèl la, lé zoli sa. Oui, lafèr lé bo. Lafèr lé blé, hein. Ouais, lafèr lé bo. Lé bon. Ah, bah, ben, tu vois, c'est ça. Calix, koman i lé ? Ah, c'est le coiffeur. Lé pa sèl koifèr. Koifèr pou moin, pa trouvé zordi. Ah. Sé la, sé... Ah, moin, ma trouvé, moin, zordi, kat a moin. Ah, ou lé nèrv. Mé nèrv, voilà. Ou la vu ? Mé nèrv. Alé, va. Eh, zot lé toujour boulé ? Sa va. Sa va, lé bien. Kosa i spas isi ? Apré, zoignon. Zoignon ? Ouais. Lay ? Zinzanm. Lay, zinzanm. Eh, ou ashoir, hein ? Ouais. Pa dann moulin, rien. Non. Calix. Kan li di banna la, lay, zinzanm dann ashoir, pa moulin. Ashoir. Mèm sa, gard lékip la. Ashoir mèm, hein. Vié métod, sa. Pa domin, hein, aswar. Aswar. Aswar, pa domin. La di konmsa, ou fé sa ou ashoir. La di pa domin, hein, aswar. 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 Domin, sé not zour. Domin, sé not zour. Domin. Ah, ou fé sa ou ashoir. Aswar. Hein ? Té, ou la vi sa ? Eh, Calix la kas lé kuis, hein ? Li di konmsa la, ali la, li koup sa aswar. Ouais. Li koup pa domin, li, hein ? Ouais, aswar mèm. Ali, aswar mèm, li, hein ? Oté ! Ah, ouais. Ah, ou lé koué, ou kouto ? Ah. Ah, ou koup, eh, brinzèl oubien obèrzine ? Obèrzine, ouais. Ah, obèrzine alor, pa brinzèl. Brinzèl, parèy. Brinzèl, pa parèy. Parèy, parèy. Brinzèl, de tout fason, i gingn la gratèl, de tout fason. Hein, vo mié obèrzine. Obèrzine, gingn pa la gratèl. Hein, obèrzine, lé bon, hein, aou la, ou préfèr koué, ou brinzèl, obèrzine ? Brinzèl. Poukoué ? Brinzèl i gingn la gratèl, fine di aou. Ah, pa grav, sa. Pa grav, sa ? Pa grav, sa. Lé méyèr, le gou lé méyèr. Le gou lé méyèr. Ah, dakor, la, lé bon, la. Mèt in ti dose piman dedan la, la. Hein, oté. Ah, bon, la. Mé esplik pa ou. Hein ? Bon, mé la, sé in kou d'bann obèrzine, alor. Lé bon. Obèrzine, hein ? Lé bon. Lo zinzanm lé ashé, a ou lé o zoignon, in ? Toujour o zoignon. O zoignon, in. Oué, mi rès o zoignon. Oué, sa sé pou lo boukané, sa ? Oui, sa sé pou lo boukané, sa. Mé bon, apré, pétèt in ti pé pou lo poulé osi. Oui. Sé kolé, in ? Oui, mé non, pou lo poulé, lé pou lé dé. Pou lé dé. Oui, lé pou lé dé. Voilà. Toto, ou mèt la min a la pat. Toto lé kas, é sérié, li. A oui. In, Toto, li mèt son min a la pat. Sa sé in maestro, sa. A, ou koné bien. Bin oui. Ou voi a la télé tou lé jour. Mé voilà. A, sé pou sa. Exactement. Fé dé kalin. Bien, non. Oué. A oui. A, lé bon, non. Bon, ou koné tout sa, mé sa fé. In ? Moin, mi koné pa ankor, in kalia pou... Bin, sa, sé nou, non. Mi koné tout lo moun, in. Bon, sa, sé in Kanal Austral. Mintnan, nou la rotiré Kanal Austral. Ou la komans a mélanzé tout, alor, la ? A oui, la, sé... La, ou la koi kom épis, la ? Di amoin. Sa, sé épis kalia. Kalia. Oué. Oué. Épis kalia dedan. In pé Malboro, konm fé in masalé. I rosanm masalé. Mé sa, ou vé mèt lo masalé, ou mèt épis kalia. Masalé mèm, sé ankor. A bon ? Épis kalia. É ladan, dan lo poulé, ou la rajout dé truk la, non ? Oué. Ki manièr ? In. Ki manièr, korèk. Voilà, sa. Koman sa, mé sa, bin, sé in non in pé bizar, bizar. É la, ou mèt yaourt dedan. Yaourt, voilà. Mé in pé konm ou fé in briani, koi. I rès in pé, ke lo ri, mé sé, sé la préparasion briani konmsa. A, sé la préparasion briani, mé san lo ri, koi. Parèy konmsa. Oué, voilà. Bon, oué. É, ou la vi sa ? Vien voir sa. Vien voir, vien voir. Préparasion konm in briani, mé san lo ri. A. Mé kan ou fé briani, ou prépar konmsa, nou apèl sa kalia. Kalia. Voilà. A bon. A, dakor. La, si ou mèt lo ri, sa i vien briani. Bin, lé bon. Malboro, konmsa. É oui, anou lé rar, nou fé konmsa, nou. A, nou, nou fé konmsa. Bin, apré, lé kréol, lé faroush. Sé pa vré. Sé pa vré. É, néna lontan, pou di, o. Koté, bin, lé la mèm, La Rényon mèm. A oué. Alé, laba, i la frékok. La frékok, bin, in pé. I rès in ti pé andan, mé sinon, lé gayar. Bin, mon travay lé bon. É la, sé dé zoignon griyé. Griyé, voilà. Griyé, lé zoignon griyé. Voilà. Ou la vi sa, dé zoignon, mé ki la fé griyé laba, a Lil Moris, ki la ramèn isi ? Anou, La Rényon, na pistas griyé. Anou, na pistas griyé, ali, na zoignon griyé, Toto. A, Toto, sa i manz ke sa i gard football, sa ? I gingn pa sa. I gingn pa gard football èk sa, non ? Sé bèl léstoma, sa. A, sé bèl léstoma. La, ou mélanz tout sa apré, in ? Voilà. Ou la vi sa, in ? Yes. Sa, sé kèk shoz... A oui, ou koné. Bin oui, voilà. Zordi, sé normal, in ? Exactement. Oué. Zordi, mi lès lo padré. A. Lo boss. Lo boss. Alé, lo boss, alor. A, bin, sé lo boss, ou gard sa. É, non, pa tout lo boss, Dominique. A, bin, pa tout lo boss. Ou la bezoin di boss ? Alé, va. An plis, sé lo basis, in, sé lo boss, in, di group. Voilà. É lé zoli, in, avèk lo... Lé Fransé i itiliz de la crème fraîche. Lé Zindien i itiliz dé yaourt. Sa, sé koi, sa ? Sa, mèm parèy, parèy, oué, in ti. Ankor. Parèy, malbar mèm, ou i rajout dedan. É, ou la vi sa, i rajout konm masalé dedan, la. A. Shakinn son stil, in. Shakinn son stil. Oué, oué. Isi, a Moris, sé konmsa. Mé la, problèm. É, lodèr, ékout lodèr. In ? In ti pé dolo dedan. In ti pé dolo. In ? Ou san lodèr, la ? San lodèr, é, kari masalé. I san Lind. I san Lind. Oué, i san Lind. I san Moris. I san Moris osi. I san Malbar. A bon ? A bon ? É, ou koné tousa la, dan marmit. In. Bann Morisien i di sa, koman i apèl sa ? Sa, bann Morisien. Poulé. Non, mé non, mé i apèl sa an fransé. Mi koné pa, moin. A, oué. Pilon de poulet. Pilon de poulet. É, OK, ou la vi sa. A, lé bon, oui, sinon. A, bin, bon. La, i mélanz tout sa. La, lès kui a ti fé. É la, ou lès kui a ti fé apré. Voilà. A, sé pa tro konpliké, in, i fo fé revnir avan. Voilà. Sèl, poiv. É ansuit, ou rajout lé zoignon, lé tomat, voilà. de la mant, de la coriandre, é du pom de tèr. Pom de tèr. Pom de tèr osi. Oué. Oué, di yaourt. In ti pé tomat. Voilà. É bin voilà, apré, sé bon, é ou rajout lo produi apré, a la fin. Oué. Lo produi. Oué, voilà. Néna bonpé de mizik se soir, in. A nou, la pa produi, nou, a nou. O, la pa produi. A, alé, ou di apré. Li va mèt kok si zwa, in. Pandan nou atak lo Pandan nou atann atak lo poulé, la. Ah, koman sa ? Koman sa ? Koman sa va, sa ? Sé bon. Ou sa fé gingn èk kok ou ? Hein ? Sa nétoy èk kok ? Ben, le meilleur. Sa sé le meilleur ? Le meilleur, sa. Sa sé le meilleur, la ? Le meilleur, sa. Ah, bon, dakor. La, le kok lé koupé. Ouais, le kok lé koupé. Sa sé pou fé koman, kok la, kari kréol ? Ouais, kari kréol. Kari kréol, la. Sé bon. Dakor, la. Sa avans, sa avans. Ah oui. Ah, la koulèr lé zoli, hein. On diré in ti kari poulé, mé a la kréol. Voilà. Mé le gou pa parèy, hein. Bon, ben, tu nous invites, qu'on fait revenir. Ouais. Et puis, t'as été avant. C'est comment ça, un fricassé ? Ouais. Fricassé de crevettes. Ah ouais, avec des choux. Fricassé de crevettes aux choux. Tu vois ça ? Ouais, ouais. Allez. Fricassé de crevettes aux choux. Ah, c'est ça. Ouais. Bien ça, hein ? Ouais. Mé bon, in ti pé de sèl. In ti pé dézord. É la, ou fé koi, revenir le poulet ? Voilà, voilà, c'est ça. Ouais, revenir le kok, alors. Ouais, on fait le kok. Fé ali dousman, dousman, la, hein. T'as quoi, sèl, poiv dedan ? Sèl, poiv. Ouais. Sé bon ? Avèk in ti pé siav. In siav. É la koulèr. Voilà. Ouais. Koman ou la fé èk boukané la, ou la ? Hein ? Koman ou la fé èk boukané la ? Avèk lobèrzine. La fouy, hein ? Ouais. La, ou koup ali an morso, hein ? Ouais, la, oui, ouais. Lé bon, i avans ? Ah oui, i avans, sa. Ah, je coordonne tout, donc ça va y aller dans pas longtemps. Dans pas longtemps ? Ouais, dans pas longtemps. Lé bon, ok. Tout à l'heure. Lé bon, ok. Mé avèk la mizik, hein ? Oui. Mé sé pa grav. La mizik la zamé déranz anou. Non. Hein ? Au contraire, au contraire. Au contraire. Au contraire, la musique adoucit les mœurs, donc voilà. Ah bon ? Bon. Allez, lé bon, ok, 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 ok. Oh, la mizik i fini laba. Ben, dis donc. Bon, Zila, la musique en cuisine aujourd'hui, alors ? Bah, écoute, nou zoué, l'utile et l'agréable. L'utile et l'agréable, alors. Ah. Bon, d'accord. Ok. Mé dopi talèr la, banna i répèt, i répèt, i répèt. Ben oui, sé pou donn azot in zoli show apré. Ah bon, d'accord. On va enregistrer dans un instant, là. Voilà, c'est ça. Lé bon, alors. Ah, aussi ? Oui, ah bah oui, question, avec plaisir. Lé bon, lé bon. Nou va retrouv an parol l'artiste talèr. Oui, avec plaisir. Lé bon ? Ok. À tout à l'heure. Lé bon, alors, ok, talèr, alors. Malboro, sa va, non ? Ok, mé la, hein ? Nou gard, banna i donn paké, koman ? I donn paké. I donn paké, la. Ah, ouais, ouais, mi voi sa, mi voi sa, hein. Ah, ah. Lé bon ? Eh, lé bon. Mi koné pa si la fine anrozistré ou pa. La fine komans, non, on diré, non ? Hein, i avans, i avans avèk lézot, alor. Non, i avans avèk lézot. É la kuizine osi, i avans sa pa ? Ah bah, i avans bien, eh, banna. Ou la vi tout sa, la kuizine, banna, la pou fé la, la. Eh, banna, si sé pou fé in kari kok. Ok, kèl sa manzé ? Ah, lé pa présé, domin dimansh. Domin dimansh. Domin mèrkrodi, samdi, mardi, mi travay 7 èr domin matin. Ah, mé domin. An plis, 7 èr, parske sinon sé 6 èr, ouais. Ah, moin, domin, lé bon, moin néna in télé, in souflèr, boir an. Ah bon ? Ouais. Boir an, zoué télé ? Ah, toujour. Eh, ok, mé la, moin néna pa ki télé, la kaz. Non, mi aranz, moin. Kaz, sé in gran télé. Mi aranz, mi mèt la, kan domoun i rann in ti télé, ben, mi vann alé. Voilà, é apré ? Mi vann alé, mi aranz sa, a domin, sa klian, la. Hein ? Gingn toujour in ti moné. Gingn toujour in ti moné. Ouais, Malboro, ou koné koman i lé. Ah, ah, li la, li la. Konm di Alain Péters, in béké a klé. Béké a klé. Sa va, Bernard, moin. Alé, mon gars, sa va, alé. Bernard, moin. Bernard, Bernard, té pa in béké a klé ou, banna i parl de béké a klé, lot koté laba, la. Sa fé èk sa, ou la. Eh, ou fé revenir mèm, la. Bon, i fé revenir. I fé revenir. Sa va, ékout, René, moin. Oh, René, koman sa va ? Bonsoir, René, sa va, sé Taka. Très bien. Ouais. En tout cas, merci pour l'invitation. Et très convivial. Oui. Nou lé antrin d'obsèrv in pé bann gran kuizinié la. Ouais. Pou pran in pé légzanp su zot. Ah, ouais. Ah, ben, si, i fo, hein. Ouais. La, aparaman, sé in soté de krevèt. De krevèt o shou. O shou. Sé in afèr... Non, li la pa di soté, li. Frikasé de krevèt o shou. Ah, sé in frikasé. Ouais. Mi koné pa la diférans ant lé dé, sé koi, hein, mé bon. Pétèt bien, la, talèr, ou va ésplik anou. En tout cas, la préparation, lé top. Ouais. Mi pans ke le final osi sera excellent. Ah ouais, mi pans osi. Bon, talèr ou va ésplik anou in ti pé la rézon pou lakèl ou lé la avèk nou. Oui, inkièt pa, nou artrouv talèr. Talèr, lé bon, sur sèn laba ? Sur sèn talèr. Lé bon, ok, alor, ba, lé bon, alor, lé bon. Ah bon ? Ah, ou lé bon, tout lé bon. Mé bon, mi gard in pé partou, mi louk-louk in pé. Louk-louk in pé. Mi pran in pé lo poin, mi kopié, moin. Ou kopié ? Alé. Ah ouais. Mi koné kopié égal zéro. Hein. Mé mi kopié kan mèm. Apré, bon, zéro va dir, hein. Alor. Apré zéro, néna... Ah oui. Donk, pèrd pa éspwar, le frèr. Eh, kopié égal zéro, ou pa mont pa zéro. In zéro. Kristal ki lé la, Kristal, koman sa la arivé ? Ah, rien. Rien, non, non. Li sort de la fri. Li sort de la fri. Oui, li sort de la fri, li lé de la sho. Li lé de la sho. Alor, mon ti Kristal, koman sa va ? Ou lé bien ? Ah, ou lé kasé lé kui, ouais. Bien, bien, on est un peu mon kamarad Malo. Ah, Malo, li, on est, ouais, un peu, ya, sa. Li anvi shanté, hein. Li anvi shanté ? Ah, ben, in instan, nou di, ben, non, in instan, nou sa shanté. Bon. Mé bon, dabor, la kuizine, sé sa, vit, sa, la kuizine, la. Ah, sa bien, hein. Ouais, la kuizine de bien, sa, vit, sa, hein. Koman lé roz, mamzèl Mimoz. Mamzèl Mimoz. Mé non, sa va vit, la. Ouais, in instan, sa, hein. In frikasé de krevèt o shou. Ouais, nou pans... Mé bon, apré, koman la kuizine, frikasé de krevèt o shou. Mi profit pou fé in big up pou madam Brigitte Mahé. Ah bon ? In big up pou èl. Ouais. Épi in big up pou Eric Dizou. Li abit pa tro loin, sa, dan son laba, sé Saint-Dizier. Lé bon. OK, alor. Donk, apré, tout le moun i rogard Kanal Austral. Ah, big up à zot. Lé bon, OK. OK, Cédric osi avèk nou zordi. Koman sa va, Cédric ? Sa va, ou mèm ? Sa va, sa va. Banna i fé big up dopi talèr la. Ben, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Big up tout le moun ki lété la, tout lé zartis la Rényon. Mé bon, pa zordi, hein. Ah oui. Oui, lé zartis i mank pa zordi, hein. Éfèktivman. Ouais, ouais. Zénéralman, Kanal Austral, hein, mé zordi, la, ankor in pé plis ke dabitid. OK. Eh, nou fé in ti big up bann demoun i rogard Kanal Austral. Pétio, Pétio abit Saint-François. Ouais. Big up à ou, é big up osi Lorestan Sully. Ouais. Li èm vèy Kanal Austral. Ouais. É apré, néna in pakèt demoun i èm vèy Kanal Austral. Banna i èm rogard koman lé, bann truk kuizine, la mizik. É in ti bonzour à Sylvain, li lé an vakans La Rényon avèk son fiy Lana. É banna i sort Dordogne. É banna i suiv Kanal Austral. Épi, de tout fason, la, Kanal Austral, lé mazistral. Mazistral, voilà. Eh, sa, i pé pa dir myé. Ah, voilà. I pé pa dir. Exactement. Lé bon, nou kontinié la kuizine. É na moun té la, na moun té la. La, le kok i rovien mèm, alor. Ah, i rovien mèm, la, i rouzi, oui, ouais. Li koné pa ousa li la parti avan, ouais, mé an tou ka, néna in shoz ke nou koné, sé ke li rovien. Voilà, li rovien. De la ousa li la parti. Li rovien. Voilà. É bon, nou sé, sa va. Hein ? In instan, nou koné ousa sa va, hein. É ousa sa va. Ouais. Ben, nou mont, nou désann. Mé bon, Fabiola, sa va, alor, fé rovnir ali de la ousa li la parti. Li la parti. Voilà. Li la parti la-o. La-o ? Ou la vi sa ? Bon, ou la vi sa ? La, le pèr, li donn, le fis, li fé kui. Ah bon ? Ben. Voilà, voilà. La tié ansanm, hein ? Hein ? Zot la tié ansanm ? Oui, la tié ansanm, la préparé, lapré-midi, apré, na monté Bassin d'Amour, waouh, trankil, tout, koi. Ben, lé bon. Lé gayar, alor. Lé gayar. Ah, osi, la, la tié le kok lapré-midi ? Non. Non, ah, non. Sa, sé lékip, sa. Sa, lékip. Sa, sé lékip, sa. Lékip. Eh, koi, kèl koté, boukané, koté. Ah, dakor. Hein ? Boukané, boukané brinzèl, koté, koi, kèl koté. Ah, sa, banna boukané, zot. Ah, banna boukané. Lé bon, OK, alor. Lé bon, OK. Shakinn na son rol. Shakinn son rol. Shakinn na son rol, la, sé. Lé bon. Bon, ben, in instan, nou va ou, alor ? Ouais, in instan. On aura un peu de musique après, dans un petit instant, mais pas grave. Oui, nou fé ansanm. Nou fé ansanm. Kom néna in bonpé zartis se soir, donk, mèt lo tèks mintnan. Mèt lo tèks mintnan. Bon. Lé bon, OK, alor. La, ou prépar tout bann zépis, ou la ? Ouais, mé non. Ah, tout fini, épi le mélanz, la, hein. Ou pé mèt bonpé tomat dedan, hein. In ti pé zis. Tomat, hein. Ben, ah, moin, mi mèt, moin, kom i fé sa. Ouais. Ouais, ouais. In pé dantèl. In pé dantèl. Ouais. Ah, di in pé dantèl. Hein ? An kuizine, li fé in pé dantèl. Mé i fo tanzantan fé dantèl an kuizine, hein. Ah bon ? La risk. Sinon, lo gou lé toultan parèy. Sinon, lo gou lé toultan parèy, donk i fo inové in pé. Shanj in pé. Ouais. I fo shanjé. Sé sa lo bon kuisto. Sé sa lo bon kuisto. Ah, bin, bon, alor, konbien d'alé la kuizine, la, koman i lé ? Hein ? Lé korèk konm di Morisien. É sirtou, zordi la, hein, sé lo ka de dir, parske nou néna in pakèt Morisien, nou, zordi, hein. Eh oui, moin la vi sa. Nos cousins sont là. Nos cousins sont là. Exactement. In pakèt, in pakèt gogot. Hein ? In pakèt koi ? In pakèt gogot. Sé koi, gogot ? Banna sa gogot. Mèm banna Morisien i di, té gogot. Ah. Ki to fèr. Ah bon ? Mé aprann dé troi ti mo osi, parèy. Bon, ouais, ouais, ouais. Gogot. Alor, mi kas, ah, mi aprann kékshoz la, hein. Aprann kékshoz, hein. Alor, la, apré, tout suit, la, i fo rod in not tournèr. Ou la in tournèr, ah, ouais, zordi, alor. Hein ? Manèv. Manèv tournèr. In frikasé de krevèt o shou. Krevèt o shou. Voilà. É la, lé krevèt lé ankor laba, hein, nou va lé razouté apré, hein. La, nou mélanz tout sa avèk lo shou, hein, é lo shou, la, hein, li va désann in pé, li. Voilà, li va pèrd in ti pé de son o, li va réduir in pé, hein. Voilà, exactement. Voilà. Ouais, sa ma la pran o krédi, lo shou la. Kan mi ashèt sa o krédi, hein. Ouais, té fé 2 euro 50 in pié, 5 euro dé pié. Mi fouy dan mon posh, mi trouv pa 5 euro, té. Ou pé kroir. Mi kroiyé ke ma lavé ankor in ti biyé 10 euro dan mon posh, mé apré, lavé pi. Ma pran o krédi. Voilà, alor, rès lé krevèt. Mé bon, sélui ki vann sa, sé in ami amoin. Li la di, « T'inquiète pas, Jean-Claude, tu reviens la semaine prochaine de toute façon. » É sa fé 15 an ke mi vien shé li. Ah. Hein ? Donk, sé pa grav, li la di. Voilà. In frikasé de krevèt du Mozambique o shou. Hein, René ? Top, hein ? Tro zoli. Tro zoli. Ah. Kèl lé lo légim ki viv sou la mèr ? Lo légim ki viv sou la mèr ? Ah. Non. Ouais. Lo shou marin. Non, néna ke li pou sort in trik konmsa, kan mèm. Eh, néna ke li pou sort in trik konmsa. Lo shou marin. Shou marin. Hein ? Lo sèl légim ki viv sou la mèr. Ouais, shou marin. Ouais, shou marin. Bon, an tou ka, lé zoli, hein. Sé zoli, non ? Ah oui, super. Sa va ? Super. Super. Tu veux goûter ? C'est toi qui goûtes ? Vas-y, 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 goûte, goûte, goûte. Lé zoli, é ansuit in légim ki lé tré bon pou le transit. Ah bon ? Lo shou. É si ou la manz sa tro la, ou li la, gran matin, fo sanz matla. Ok, mé sé koi sé zistoir la ? Lo li i devien an shou. Ah. Ah, lé bon, mé la. Bon. La, mi pran in dan. Ah, ouais. Apré, in ti pé de kuison dan lo shou. Ouais. Ankor 2 minit, 3 minit, apré, bon, hein. Kari a l'indienne. Kari a l'indienne. Néna la mont tout à l'heure. Ah ouais. Kari poulé. La, sa va, ya. La, sa va, ya. Sé bon. É lo tomat la ? Tomat an boit ? Tomat an boit. Tomat an boit. Ouais. Lé méyèr. Lé méyèr. Ouais. Kari kok, sa, kari kok ou kari poulé ? Kari kok. Kari kok. Eh, ou koné kèl lé lanimal ki port in COQ ? Lé antrin fé kui. Lanimal ki port in COQ, sé lo kok. Ankor in ti pé dolo ? In ti pé, in ti pé mèm, zis pou rédui. La, lé bon, la, zonion, fine mèt dedan, tomat, lay, dan lé parti, tout sak i fo pou in kari kréol. La, tout sa, nou la done min, la. Hin ? Sa, safran. É ou sa mèt in pé safran ? Wi, in ti pé safran, i donn in pé la koulèr. In pé la koulèr. Mé avan, ou vé mèt in ti pé dolo dedan. Wi, la, ou donn in ti pé dolo avan. É apré, ou mèt lo safran. Voilà. Lé bon. In ti pé pou la pat. La, sé mon fis, la relèv. La relèv. Hin ? La relèv lé la. Sé bon, nou va alé la. Voilà. Hin ? Sa sanm pli la. Wé. Alé, relèv. La, lo boukané i komans kui la. Boukané sominé, la, kui dan kabiné. Boukané sominé, la, trankuil dési do fé. Ah bon ? Kanal Austral, na, ou sa ti vien, ti la, la. Zot bous, i apartien pi zot. I apartien marmit. Ah bon, sé bon sa. É, nou la manzé pa in réjiman, sa ? Bin, in réjiman, sé swar. In réjiman. Donk, sé normal. Boukané, ou koné. Sa, sé in zafèr, sa, hin. É, kosa ékri sou ti shèrt de li la, mont amoin in kou, la. Sé koi sa, les délices de l'île, sa ? Ah. É, kamarad aou ? Sa, kamarad amoin, sa. Wé. Alé fé bon ti griyad le week-end, kartié fransé. Kartié fransé ? Wé, ron-pwin. Sé bon. Sa, la manzé pou in réjiman. É aou, dan lo fon laba, nana ziman. Ou pa ti vérifié ? Wi, néna ziman, é lo garson, lo femèl ziman. É lo mal i apèl zimo. Brinzèl. La, pou kay brinzèl, ou razout brinzèl dedan ? Wi, wi. Mé ou pé pa mèt zépis, rien avan, non ? Si, kanmèm. Kosa ou mèt avan ? Sé lay, zoignon, in ti pé zinzanm, sèl. Tomat osi, in ti pé. Ah. Hin ? Li mèt tout sa, li pé jan manzé, hin. Li la oublié, ou, ah, sé pa karé, li la pa di rien. Non, bin, é, wi. Konm mintnan, hin, ou koné kosa ma mèt dedan. Li koné kosa ma mèt dedan mintnan. É, talèr, kan sa manzé la. Ma santi lo gou. Bon, on va voir ça dans le goût. Lé bon, ok. Ok. Kan lo brinzèl lé kui. Lé bon. Ok. Ah, la, sé koi la boufé ? In sos sitron, bien pimanté. Fo in bon kou piman, hin ? Loblijé avoir in bon kou piman. Sé dé zaba de poulé. Donk, bin, non. É koman i apèl sa ? Gadiak. Ah, morisien, mé zami morisien. Bin, sé sa, nou rès sa. Ah bon ? Banna la invant sa, alor ? Wi, banna, gadiak la, apré, nou la kopié. Oh, donk, voilà. Bin la, ou di koman arivé, sé tro tar. Ou té fini. Oh, voilà. Ah, mé prézidan, la. Mé la rat tout lo début. Non. Ah, sé sa. Non, mé sé, koman dir sa ? Konm in ti kari lo toufé, la. Wé. Donk, nou la mèt dedan, lay, zoignon, sa, donk. In ti pé piman. Sa fé in soup ou koi, la ? In soup ? In gadiak. Parèy morisien la. Ah, parèy morisien. Li la vi in morisien arivé isi. É la li vé fé konm morisien. Li la kopié. Ah oui, morisien. Ah ouais, sé kamarad morisien la. Donk sé in gadiak. Ti gadiak. Bien la, in ti gadiak. Ah ouais, ben oui. In ti gadiak san la viann. Sé bon ? Sé pa la viann sa. Ah, li égzis. Ladan ou néna poulé. Oui, la, le pois, zézié. Zézié. Enfin, le ti truk de Malbar, voilà. Li èm bien, le kréol li èm bien, hein, kan la koup in kok, in machin la, li rès tout sa. Voilà. Konm nou la lavé lé zé se matin, donk nou la gardé. Eh, Jack, koman ou di, Jack ? Eh, mé gadiak, i voi, i voi. Ah, mé non. Isi, i voi pa, i voi pa. Eh, lé pa normal. Non, lé pa normal, i voi pa isi. Isi, mé gadiak, san rien. Salut. Mi profit de l'occasion, hein, mi fé in gro big up à Didier Bègue. Donk, sé sa. Son zone. Grand téléspectateur de Canal Austral. Canal Austral. Super, à bientôt. Voilà. Attends, sa i pran dedan. Hein ? Mèm gadiak kréol la, sa i pran dedan. Ou pé pa in truk konmsa. Mé sé bon, nou la raté. Ou la raté ? Sa i pran dedan, ou gingn la kolé. Akoz ou la mèt la tort konmsa ? Non, c'est le feu le plus, le plus fort, hein, c'est la marmite, c'est la marmite le plus, le plus petit, aïe. Tiens. Tiens. Pas de coq. Ouais, un petit peu de blanc. Ouais. Sé bon. Sé bon. Fini. Ah, pankor fini. In ti pé de sèl. Voilà, kat pinsé de sèl. Non. Tro de sèl, pa bon. Fo pa, fo pa. Bon, ben voilà, Christelle, le repas est terminé avec toutes les artistes, ça fait au repas, tout ça. Donc voilà, ben, nou termine mèm. Alors, est-ce que vous pouvez expliquer vite fait, c'est quoi les... Ben, nou la fé in ri zone. Ouais. Kalia. Kalia. Ah, au mauricien. Fricassé légumes avec sevrette Mozambique. Sa sé pa morisien, sa sé mélan sa. Sauce piment. Nou la fé in ri zone, in kalia de mauricien, in fricassé, de chou, non ? De chou avec sevrette Mozambique, in gadiak. Sa, nou la vi. É in rougay boukané laba, avec in boukané brinzèl, si mi tronp pa, avec in kari kok. Sé bon ? Donk, ben, prochainement, prochaine cuisine sur Canal Austral. Gard le boukané avèk in brinzèl. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.